Kill. Maniac. He raido, hana fapeape manö halöŵö raido? Hana fasura okiba. Pada furi'i. Fapeape manö. Nesa masih awalnya mubalae. He raido, si tuhu muni wau kamu. Bi fapeape manö tau kono tadi, abis manö tau kono mufamobile itu tau kuat. Ha? Kalau mana tau kembe pokoknya bebe itu saya gitu ke. Lö halöŵö. Saya gitu. E si tuhu ba nyaföna nyatö lö mi'ila famobile itu. Ila ba tau ya'a famai mai gim. Nyaföna rumi tö lö mi laban. Fagi tö lö mi. Lau kala mani aku ba bau ya bebe mi. Lau, aila dani ba nyaföna raua. Na lö manga ndraugö olofo ba hadalumö, oroma khöwai raugö ya'a ndraugö. Abuso tö kena mufamai mobile cuma. Erai do tenga fa uwara tutu farake. Omasi tau tutu, ubeiki nötö ke ba hape, ubeiki nötö mubaso. Hai gitarau gö rija tö mai futu ke ujian ko naik kelas. Lö manö mubaso-baso, fapeape manö ine halöŵö. Hadi kuna mubaso bale, kan u'ila mubaso bale, ama. No saya kelas 2 SMA ra'o. U'ila mubaso ayo, adi mubaso-baso manö baru u'ila. Hadi utahori fo so baso-baso manö, sini u'ila mubaso. Si tu no ila mobaso. Niŵa'öku khömö ena'ö öbaso andrö, ena'ö monönö wa'atuatuamö, si lö ö'ila ba ö'ila na mobaso ndra'ugö, nifahaö ndra gurumö ba zekola. Ah, lö sa khögu. Ya, kala manö tana'i. Faigi tö ra'ugö andrö, no arakhagö döfi sa lö möi ba gereja. Lö ila wawe'amöi ba gereja andrö si möi khö Lowalangi talu'u bobo. Gitörau ero hari migu ha fahape-hape manö. Ae ba gereja, no. Si sökhi we'amöi khö Lowalangi. Böi fahape-hape manö halöŵö. Ae gitörau ba aromö andrö misa. Möi ira ba gereja ero hari migu. La'ohe vokal grup. Ya'ugö fahape-hape manö, manö. Lö halöŵö wa'efa'a. Kala manö. Lö ero hamö döna. Si sökhi khö niwa'ögu. Ae ba nomo Lowalangi. Katö khö niwa'ögu, böi fahape-hape manö. Ba böi rörö manö kero ma'ökhö. Öbatu göi ra oma'i foho halö, wanga eu dafuri. Marase manö robo-robo. Böi fapeape manö kena. Talafa khö loku, e.